А сэк кості Карелияса аканьяслӧн театрын котыртісны фолк-роклысь «Карельский шабаш» фестиваль. Та дырйи гӧсьтъяс вермисны кывзыны аслыспӧлӧс шылад да видзӧдны йӧктӧм, мыйӧн нӧшта чуймӧдісны видзӧдысьясӧс тайӧ рытӧ. Видзӧдам миян уджъёртъяслӧн сюжетысь. Екатерина Курикка велӧдчӧ колледжын, но такӧд ӧттшӧтш сійӧ веськӧдлӧ Чална посёлокса культура керкаӧн, кӧні сылӧн уджалӧ кык театральнӧй студия. «Карельский шабаш» фестиваль мунӧ медводдзаысь на. Сійӧ нывлӧн диплом уджлӧн юкӧн. Мӧвпыс ӧтлаӧдны рок да фольклор воис сылы некымын тӧлысь сайын. Пырӧдчыны уджтасӧ Екатерина корис музыкант да дизайнеръясӧс, медым мича да югыд серпасъяс пыр петкӧдлыны чужанінлысь ловсӧ. Почему «Карельский шабаш»? Мыйла «Карельский шабаш»? Карелияын вӧлі аддзӧма шаманъяслысь медводдза гуалӧм. Тасянь и заводитчис менам диплома удж. И ме мӧвпышті, кыдзи позьӧ тайӧс ӧтлаӧдны. Ог прӧста Карелияса шаманъясӧс петкӧдлы, а лов пыр, шылад пыр. Тадзи и чужис «Карельский шабаш». Воысьяслы петкӧдлісны дизайнер Наталья Сандерлысь кучикысь вурӧм аслыспӧлӧс курткаяслысь коллекция. Нимыс «Легенды Карельского леса». Быдӧн вылын серпасалӧма уна сикас пемӧсъяс: йӧра, петук, кӧч, вӧркань да ош. «Карельский шабаш» вылын петкӧдчисны и республикаса нималана сьылан-ворсан котыръяс, на пиын и «Сима» фолк-группа. Карелияса вужвойтыр театрысь артист да музыкант Никита Анисимов сьыліс Владимир Брендоев кывъяс вылӧ карел кыв вылын сьыланкыв. А йӧктісны Екатерина Куриккалӧн ӧти курс вылын велӧдчысь ёртъясыс. Накӧд уджалӧ Карелияса вужвойтыр театрысь шӧр режиссёр Вячеслав Поляков. Сійӧ лоис фестивальлӧн кураторӧн и ачыс петкӧдчис шаман ӧбликын да лыддис нимкыв бур вылӧ. Это очень здорово, когда у нас в Карелии появляются такого рода проекты. Тайӧ зэв бур, мый Карелияын артмӧны татшӧм уджтасъяс. Кор позьӧ неуна кӧлдуйтыштны, мӧвпалыштны, шыӧдчыны пӧль-пӧчьяс дорӧ. Ме чайта, мый Катя Курикка ыджыд молодеч, сійӧ чукӧртіс ас гӧгӧрыс татшӧм бур енбиа йӧзӧс. «Карельский шабаш» фестиваль артмис. Воӧм гӧсьтъяс ветлісны гуся торъяса да нӧдкывъяса путешествиеӧ. Юрнаныс пыравлісны шаманъяслӧн обрядъяса да Ен туйӧ пуктан пемӧсъяслӧн мирӧ.